Hlazy 31:7. Na zawngiahna vâta aly aw na ta, ei thaphâ aw, ei pachârôhna he hmô na ta chi ta, ei rietheina no liata kha eina pachâ tyh chi. Abeipa bie thei ma lei chau dei khi byhnâ pati sa mawh sy. Amen. A chu zawngiahna alyna. Kei pa zawngiahna he. Ma chu ya, kei pa bie se sai lei ma mai ma chu si sa. A su ke zawngiahna tu hi. A yo kha nei chu zawngiahna hmô lei pô si ya. A tu ma chu zawngiahna hmô i ke ta pa rai bi o. A yo kha nei ha ta so sa le, chu lei pô si ya. A tu ma kei pa so sa na ma se ke. Khi da le so sa me chu ko lei ya. Kei pa so sa ta so sa ei ta ma cha. Zawngiahna ma che. Sa phao tu na sum lai ya sai pa cha. Tha i re. Che ya. Ma si sa. Cha phao tu a. Kei hi a lei di ru pa, a ro ru pa, a ma chu na na, Abeipa zawngiahna ba, di ta sa me bai ke. Kei pa zawngiahna ba hi na lei di lei ta ma sai ke pi e. Pa lei di sa ta ma che ta. Bie se sai le ma mai ki si sa. Ko pa chu na che lei bie ko pa chu hi ya. Thaphana che di khi khi ya. Lei lo no ne o pa sa zo, a ma chau hu zai hu zai na. Ka ta nglai pa hu the ba. Ki nglai pa dai the ba, chui pi ya. Na ngla ta ne pa dai re ne ka, a pa dai du e ma chu chu. Ki pha na lo nge se ha. Ka ki si na ma lei khai ko lei. Ma chu ne pa lei ko lei pi ya, a lei di tlo ka ti oi pa, pa che the ve chu he, chu sai lo the ve ya. A ma ngla ha ma chu tu lo ko, la tu me ma di he. Ha ti sai ti the di he ma ha pa lei ya ne. E ri nge the ke. Lo pa chu la i le ma sai na ha na. O sa te te. Mai hmong de. E nge lei ba, e u sa ke ma di e u sa nge the. Te ka ti ba sai ni te bi. Tho ra sa ra ke pa zawngiahna, te ke de zo kha sa mai nge. Nge chi ne zo, zawngiahna zo, nge the ne zo, tho zo sai ni sa. Kei pa, ya mai pa pi pa, Krista ku dei pô sa sa. Krista Zisu ku dei pô sa sa, na na ka tai pa sa. Mai zawngiahna ba hi sai pi ya, nge chi na ba hi, nge the na ma pi ya. Ko pa che ne kha sa mai pa u ba sa no ma sa. Mai pa tu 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 lei la, mai me lu hu mu sa la ri, ri o sa pi ya. A chau ku. Mai su le me ku, a nai kai na ma di he sa, a u ni sa, a ong e the me sa. Tho ra sa Krista Zisu thina, thina ba ya, Zisu Krista thina he. Kei che la de na sa, a thi ba thina he. Kei che la mai pa ni pa i sa. A ba kei mi che the ma che na, sa ma sa ba thi ya. The ma che ni. A po to sa Zisu sa no chu khi khi ko lei pa ya. A de na te ya. Thi hia, a thu ai na ta a du khi hia, a ba thu me se hia ta, bi ri ta du ko bai. Zisu Krista ta, bi se ri ya, a thi ni mai ri na ko de, a sai ta, ka ye le ko na ma sai ke thu lo se. Na le ka thu hi, ta Zisu Krista bo se, du ra sai da ka ye pa ko, a chu tha le ya. Mai tu ei ma cheu va ya. Tla lu the ko va ke tu hi mai li da mu ei ne. A chau hi mai li, mai li ne a le ya le no ti da pi. Mai thai ko nga sa da pa ho te pi. A ru ngam pi. Sa ma do ni pi pa ve pi da ta ni. Ma chau le mai li te. A ni dai me ha pa sai be. A ri se do khai li te. A ma di the to pa cheu sai pa lo ru ni ni ta. Mai no u le chi ba mai nge ba sai chi cha. A ma di ta pa cheu ma sai cha. Ka cha no dai ke hu pa sai li ba no te nge the cha. Cha pa lo ru pa cha a chi ai te me ma khi ko li ba cha. Ma mai chung ni cha. Cha mai chung ni cha ma to dai bi ni cha. Cha la sa Krista ko pa cha ma to dai bi ni ya. Zong nge ni ya ka cha mai pa tu ka ye pa mu kha ma cha li khai chi ne. Ka ye pa mu kha cha li khai chi ne mai pa de ko. A tu ma khi chi kei chu ma do chu ma khai chu kei pa kho chu lo hia. Mai ru i ma hia. Ka do chi dai ka lu dai sa na. Thu a re chi da sa na tha dai da sa na. Ka ni me ong a bi dai na. A bo yo hi khi da. A ni sai khi tu ru phu da sa na. A bo dai o kei ka ne di khi tu o. Ka hi ngo chi dai na kei kho ne di khi da tu ta hi tha pa lo hia. Kei mai pha tu me chi na hi chi lo sai na ta pa the chi le ya. Kei ka yai pa bi ka ti sai tha lo ha ya. Ye ni tai lo ko pa su li pa ka ti o li pa hi la. Pa ka pa ni hmang thong sai si la. A ru a nga no cha ma, ma pa chi te la no pi ya. Kei nai hi a chi te tu hmang li pi ya. Mai nai mo to ho cha a ko chi tu na. Tu hmang nai ti nai ti do li ta ri cha ta pi ya. Kei dai mai khe hi cha pa san te la o ko le ya. He bo he kei pa de kei me a zu ni he cha kei dai cha o cha he ya. Ka yai pa lo de cha da a mai zu no bi hi o. Ka yai pa mai bi ka yai khi ta chi da mai bi zu hi cha a ngiachhiena bo hi cha. Ngiachhiena bo ngiachhiena mo bo cha. Ro ha pa kha cha li bo ni ya thu khi ko le ya. Ro ha e bo pa cha ba ngiachhie ya. O te ngiachhiena a pa nan thu ko ko e nge ta li bo e nge the pa the. Ta li bo cha thu bo mo pa the pa thu ve. A thu li na u li to o ne. Cha ra sa a ngiachhie tu ya ke a pa the ne to ya. A ma sa lo nga sa. Sa e lo nga sa a thu i mo thu ve ye. A thu su he ve ye. A thu lu bo o li ya a ngiachhie ma e lo te. Cha cha a ngiachhie tu thu ya e lo ra. Na le ka thu hi ma the na bo mo, ma the na bo mo che ve ye. Ma li ma le ma rai phui ma rai mai lam ye. Ma sai tau na de mo ke. Cha ra sa zawngiah cha mai ngiachhie mai ngiachhie zo mai nge bo sa. Hi zawngiah hi sa. A bo a bi di sai de ya cha dau pa. Mi sku ka ti ya o pa cha. Ha sa tu ya mi sku a zon la sa ye ku chu le. A bo kpi de o ma sa. A bo kpi de zawngiah ki me me pa tu wa tu ne me pa tu we. A bo kpi de zawngiah ki me me pa tu wa tu ma ki me pa tu we. A bo ka hi zawngiahna ngiachhiena bo tu sai ka. Cha le mo de cha te me la mi. Ma pa la ru su so pa te sa ma. Palaru le pu ha to o cha. Ma mai li ni do o ko li bo a pa the i bo ha ya. A pa the to bi to ya. Zawngiahna mo ha ya ki cha. A li di mo to hi. Mai pa li di sa ko li hi. Ka yai pa ne pa li di sa ko ve. A sa pai ta a ne di ki cha na to hi ya. Palau kha me palau kha pha. Ki mai pha tu o cha li cha. Tha lau the di me ta ko o. Na ka tha lau za hi cha. Ki mai pha tu a tha lau. Pa tai ti mo to bi ho. Mai li, ru na me to ri ma re na ho. Ru na me to ri cha. A ti ti cha. Ro ha kha pi, pi se pe se re ye. Na kha cha. Ve mo pi ya. Thaw dai ya. Ni se ma ti ma le ha. He be dai ye kho ve kho pi ya. Cha re ma tu pi ma na. Di de pi ya thaw su lam. Tu ku tu pi ya. Thaw rom na te thaw dai ma ti na ni dai pi ya. Ma ni le ma ri bi hi khao le ha. He be dai ye kho pi te re me tu ka pi. Pa ta ki ma de ka pi. Sa ri pa le. Pa ta ki ma de ki. Pa ta ru na te ma sai ka pi. Cha cha me ya pa thao cha ma phu tha ya. Cha mi pa thao. Cha ka cha a bai bu ya. A cha e ma wai cha. Thaw su dai ya. Ma si sa na yo ya. A ma tu ba so sa pa. La pi de ni yu la ma teng ha cho li ya. La pi li de thaw su a rau na tao lo. A li ngi lo ka ma si de pa ta i sa the ka ti yo. Me pi ka ti yo, u ti ka ti yo. Ngam ka ma teng ke ti. Be ra la ti la no ku. E hi ma ti ma la ka ma. O, cha cha, a ma ni mai kwa ya, a kha ta nau nau nu nu cha, bu ta pa ki cha la pi te ma te se sa. Khi che wo cha pe sa la, a ma ni ma kha hi te hi ve. Khi che de pi pe pe na la ma te ve. Thaw su le ha ya. Ha te ko ko ta se ma hi la ha ni tu pe. Mai na na yo o la la he. Si he. Ma te pe ni cha a tha ni la te ya. Po pha, po phu na na cha bu na he ya. Ma kha na ve ni ho ta ba si he. Hana ta he ko, me lau e bo ko le du a. Tha le ta su pe ta he. Ma to hu cha. Ma mai ha ve bo he a. Ma mai hi ta ha ma cha ma ya. Sa hi thop ri ta na he me bo cha ma ne. Ma su. Ma de phu ta ne. Pasa hi pa le, pasa hi pa na hi a, ni, thaw su de, thei ha lai yo. Te ma nei di ni hi a, ma nei phe ta ko, bu bu i ya, me o ve, ta ma ve ha lai ta, ta ha ve he, tu be na zu be na la ki he, a sai ma ai ku de, ma nei ma su ta o hon, ni he ha ha, a de i ta ve thei ko he, ma ta ha lai no ho so ya, no pi. A no ku mai me mai sa sa, ha thaw su dai na ma nei ha na. Na mai chau dai ru na tlau pha ke. Ma tha na ha ya. Ma nu pa pa la ru na na ma tha na ha ya. Ama mai me ma nei ma su le le. Na nei pa ma na. Dari te khu te ri la he. Na khu na mai ta ta ro lu ti he. Na ri kau ti ke. Dai ama la na sai ke. Pakhi, pakhi the ko wa ni ni dai pi ma te. O, so ya, ke mi mai pha ri be ama tu ta a ve li nge the so. Mau nge the so. Ka tu ba kho ra hi la ve li nge the so, ka tu bi tu ra ve li nge the so. Tho ti pha o sai mai me so pa su. Hei la ko pa hei a ve li nge the so. Mai so so ki hi ka ye pa ka ta na pa du ya. A ka ye pa pha ni na ka ni me kha. Mo so me. A pa yi pa ke mai na mai pa so na be lai bo na ka ka he so. Ni nge the a. Te be so me nge pa. Te si to la be ni ko be. Ke te tu mo he te dai me ni he na ke pi. Mai be se dai lu a me pu te te lo o na la me ye. Te ka ti ti pe thoi thoi mo sa. A da ka ti ya mai le ni pa bi ya a da ka ti a mai le ni yo le a da ka ti thoi mai le a bi ni te te bi se mai sa ya. A ba pha ta ai ku le ko to me ti hi ko o. E ka hi ma bi ni thai. Ka ye pe nge ti ni ro pa tu pa tu ha sa. Ta pa tu le hi ma ka tu ma ta ta so da ba de ai ma ta ta ya. Runa rupi yo o ve he. A pa pe tu je ka ye tu tha. A ba runa rupi o o ve he. A bo de o ka ye ka pa kha su pa tu tha ne te a ju na ma ni ha pa. Sau kha zo lu ri ru te pa tu hi ve. Nawh pakha ta na ka ye pa ya a si. Nawh ka ye pa a si ve nawh pakha bo na. A sa na pa ti ki pa ti ye u me bai ke. A ba tu ne ka mi yo lu chu hi. A nawh de ti na nawh de ti han chu ke. Ke nawh de ti nai ke ti hi chu le ya. Ke pakha nge pa de ma chau kha do lu chu. Bon ha ma chu nge the ba sa. Ko pa bo mo. Ke me pai kha ke me ti pa thui ta de chu bon ha ma tai nge the lu. Ke me sai ha pa la lu o hu pi pi ne zo. Mai me bu ta pa si lu zo. Ke me dai ne zo bu pa lo sa ta pa se ko ho. A bo dai o ka ye pi ya ne di khi lo ma na tu hi ya. Ta bi si hi ya. Me ko ta me ko me te lu pa mai ne lu si e. O me lu ti ta ta ke le ma sa si o li na pi. Te ka ta ki so thau ta zo. So me tu ko ha ta mai lu. Te phi ta si hi se. Yo te a pa ti ta to ya. Te ka ta ki so to a li na me bo bo ke. Wa mai e nge pa pakha hu tu so hu ya. Te ka hi mai pi hi ya. Te pa li na so to. Ani ke. Ta te pa li so to sa pa la re ka to nge ba. Te ki ne ra. Te te ki a ru he be khu ta de so kho he be so ta ho na. Be su de te pu a pu pa de. A pu pa de te ka bo zo te ma te te la la sa bu be se ta ho. Kho pa te te ka te pa li. Hi ta ta. A za le kho. Be se ta kho de la ta. Ama se pi ka se ki sa pu pa hi ya. He ti na sa ti wo na pakha pu pakha pu. O ha ma la ta pa te ko e o ko. A du se tai ka dai khau a ya na ma mo he su thai ku ra ve. A khau a, a khau a pa thai yo. Mo ma ve se ri ha ya. Ji ya ta ma kha ya. A thai ya ba pu he bi tu he ma chau ha ma lu chau dai ta he. Tha me kho ha ha ba pu ki he. Ha dai ya ni, a ni su ta khau pa pa he. A so bu bi sa ma pu pa le. Kai tai ka te pa li he, a sau dai ti ne ka o ku ha. A pa lau nai na, te ta kha ra ta ta tai ka tu. Tu ta pa chu lai si. A ma na pe ta na sa. Tu ha pa chu a na ha lai ke. Ka nei zai mau li tha chu ke ni. Tai ka sau hi tai chai bai ta la lai ya. Tai ka sau ko na se ke. Nge nge pa tu ke. Cha pa tu ma cha su ni si ko la pa ho te la bi pa ho te la. Chu ra sa a pa tu li ha nge ro ko li ya. Sa sa pa tu tha. Ka kha me sai. A mawh sa tuai ru khu cha su hi ya. Tha pha te mawh si na tha ho ha. A pa lau le kha pu boi tho mawh te ha ta. A pa lau le tai ka ha. Bia lu khu ma ma i. Ta ve ne thai ki ke. Ko pa ru pa ma tai ka su tai sai ti ti no ta. A ma ni ta hi ya. Si ya. Ko bo ma ka hi tu ni kai tai tai te. Na ko lo ma tai sai ma tu. A ma sa thai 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 ri ya. Ka ya ya nge te o he ya. Ma si. Ma si ya. O, sa tai ka ti pa li hi ta o hi ta pa lau le tlau lai de. Ha ro le ho ha ma te lai ni te o sa pa se. Ro ha pa a na pi na me sai ke pi na. Na pi hi ya na te na pi na e ya ti o sa. Sa pa tu ho tu ha ma. A tu ne ka ma tu e. Tu lo ho sai ko le ya. He na si mo chu ho e ru se. Ne pa sai sa ni lo. Tu la sai ke. Tu kha ta na de ke. Kha. Le pi a o e pa ha ta hi sa. Sa na pa tu pa ta pa la o ha lai ri la na. A la pi na chu pa di chu a. E ru pa se. A pa ta e ti su na ka e ru la. Ka na sai te su la na. A teng ye ni chao na ka tu ko. A ba tai ka ko pa se he ni nai be ma ta la la ha. Ke ku ta ma ta a ma u ta lo ta ma a to ta ma ta ni ha. Ma le sin pa la le tao. Ha ti ha pa tao sa ling te ya pa se ta ma yo. Na bu mai ko le tai ka ti ki hu ko le ya. Na bu mai ko le to be le bu pa la ko na. Ke khai hi khai ne be mo na le. E bu pa ka sa mo nge te la. Ma khai hi khai ya hi ta mo na le. Be mo bi na le. Ka ya bi se ya khai hi khai ne khai be le ya. Ka ya bi khai hi khai ne mai bi ya na le. Chu tu nei ka ya pa zawngiah ni hi ka sa mai pa tu ya. A be dai lo la, azawngiahna bo hi ya. Kyhpachâna bo hi ya, zawngiahna na, kyhpachâna na, ngiachhiena na, ngiathaina mie palih. He Zisu Krista ki ya la ba pu ba. Na na ka mai au no lo se ya ba pu ba. He bo he ke ki me en he pa. Ka ya sa chu chu ti ya. Sa dai na bi sin pi bau thai ya. Nau pai pa chu rau no to ma. Na ko si ta thai to ma. A ru nu o, hai nu o, hai pau mai palih palih he pa to ma. Mai sa u na o mi na sai ko a mu ra ko. Ne mu khu su sai ko ko yo. He re he mai a sa pai he. Ka tu ya tu po lai sa. Ka tu cha le he ya sa. A chi ne ko le ya sa. A bo dai o ke ka ne tu ki tu ni ta ya. Ka da pu le ba to ma. Very easy to ma. Ka kha ta su ka ta bu bi ya. Ka ye bi ke ya. Pu la ko ka le ya ha. Very sa ko a ta tha ba very tu ha. Pu la ha. Ka pu lu gai na to. A ke ri ke ke. Ta ma te he na ro sa. Ki mai thu ri ha a nge na e te si he. Te du te ma ve o ha sa. Tai ka e bu si sa du yo si he ma pi lu sa. Tu ne ya rai ne lo ya. Ha ti kong to hu ti na he te lo mu ko cho ko lo. O si lo no si kai ti ne. O si lo mo si lu tu lo. Tai ka du yo si u la. A pu te hi. Sa kha sa nai chua pa hu pe no no. Sa kha sa nai ku te pi dai ne, tho pa ta to ma, tho sa ta to ma. Bi ta pa lo mai e pe lo su ya. Du lo su tie ne, ti kha to ma. Pi tha nai kan pe. Thai kha kri yo li pa, a mai li kha pu wa, ka ye sa chu ni yo sa. Sa a ma ma, pa lo sa e. Me pa se te mo i yo sa te. Te ni te ni pa lo pu sa. Ba ke pa sa sa na jo, te te yo sa na jo. Abeipa zawngiah ni ya. Ma mai li bi ya, o li ya mai pa che pa. Hi ku bo na mai pi hi. Ri te li mai pi pa hi ka che lo sai te pi sa. Ba na mai ko che pa ti la hi ya ni ya. Na mai che che hu yo ha ko che mo. Na ta pa hu bi li yo ha ko pa che mo. Na sa du wa na ko ta pa che pa rai yo le be ai ko the le ti. Dai ko te do te ye ni te yo me ko ko te ke. U te se zawngiahna mau tu yo te zawngiahna pi he. Zo bi pa ka no zo ne nge. Mai li hu pi che mau li ne pa che. Na mai li ne a thi ka ko ye ai na te. Ana pa the sa tu we ka che. Ngiathaina sai ta ni ta na tu hi. Me le lu wa pa. Mai zawngiah dai u ti ki dai bi zo mu me ku ka la ma tu fi la. Kai kai pa zawngiahna. A thi ba pa to the ko na be. Ve le ve lo the ko na be. E ba li pa pa kha so hi ti re ya. Ane khe te pa ne a lu mai ku ne chu the ba. E vo pa me na bi pa so sa o. To pa le ne ma sa lai kai ku le ya. Bi ku le vo pa ha pa bi ya. Sa pa o. A da de ne se e. Bi ku pa sa. Matu khi ta ve phu. A ba te a sai ki ye. A bo so ta na bo ha po te ha lai. Ta ma ta ta bi ku da si ko pai ma ta mai ke. Ma ni ma wa ko su tu wa. Si si ba mai te. Mi lao. Hi ti ma tu mi lao ho te mu ho te. De a be sai de pe pa si. Matu khi ti mai ka. Pha ta to bi ku de ha ji ta pa si ki ye. A ma ho te hi te ta pa si ye. Ko te so te mai me thi the ko na ve. To a sa de pa me ha sai bi ku ha. Ko ma ne ha lai te so sa mo yo. To la so yo ha mai thi the vi ne. To pa pa ko me ko ma ri me ne ko ma ko pa tu ya. To ma ha pu pu he tu sa na. Lo mo pe ha te so hi. Te tu ku he. Sa so ha sa le lo ne du hi te tu yo te bi yo ko si le. Sa la sa pa so pi khai le so sa sa. Na kha mi da tu ko khi ta pu a. So to le ne me tu mi da tu ko ha. O lo tu ko ni ke le hi tu ma pi lo me ma ha tu ko lo. Ko da che. Ba chi. To ko hu hi ma ma lo le ko. Mai mau yo hai ma na ta ba na to ko mo. A bi ti ha. Chi chi ko mo hu ba chi ke. Ma chi ke ya ko. Ta ka me sai ko. A pa le li. Ha to ko chi pa pa su mo. Ja ma pa chi de lo. Su la ma sai ko. Su la ke ye pe ya bo no ta pe ya. A palô lu a ma ta kha ta ne su ba ni ya ko su ba pe ne kha ta. A la pi na ha to ko le ya. India si lo lo ma khi ma lo su. Sa ra sa ta. India tai ka ta ni li Bama tai ka la ha. Lo chi ya, ti pa lo chi ya, i hi, ta pa sa le ti, pi ya, India la me ne hi ya, ma ta le de be li ki ya, Bama lo de ri ha ta. Me si yo de sa la, ti sa, tu te mai ta. Ta, sa nge pa si ya. A ve phui ke. Ha nai te kaw chi pa ne bo po pa sa ka te ka. Kaw ma ka kha te chi ne ri ti ne. Na mo la, pa ka te aw. Na palôh ha te kaw na pa te ti ne le ha ma. A palôh lu ta de te. Na ve he de sa bu te chai te pa te sa. Bu ta te sa ta ja o chi pa chai su na aw he. Te ama chai su si la. A ta khai la, a chai to ko li ba ya. Maw na lu pi pa tai sa aw sa, Eva li sa, ama palôh châ hai ke. Na na ka chu, Abeipa zawngiana hi. Hi tu, nga sa zo ne nge hi. Ka tu pa ru rai sa na ka tu dai li o rai sa na nge chi ne pa tu. Ka chu hi mai sai yo yo e nge chi la ai, a pa chu. Ha, ka ye pa zawngiana a pau la. A pa chu le ma nga la, nge nga la de, palôh sa to. Ama dai bu me chi to sa ko a mu, ke to to ni ma mu. Ka te the ko e. Kei dei bu ta, a na pô pa, a o ha to zawngiana mau te. Zawngiana, ka ye pa, zawngiana hi nu na the le. Ka bu ta me ya o. To ko bu ta vi, vi, vi ya. Teri zo, bela zo. Hana teri bela de, tine bela zo. Sei ai khu da ne a. Ti dau de ha, teri kau ke a. A bia kau tu hi a. A bia de si kau ke a se ha. Chô hnuh a sai su mau nai ta. Chari. A lau ta, o na a thi ta ha. A thi su mau nai ta. A mau ti li tu kaw nai si bia. He si pa kha hai ve kaw. Ku la ke hnuh. A thi ta thei. Mau khi pha le so kô ti dau de ha te ne. A lau pai khâu kô de de. A ho ma ta pa hnuh kô ba. A ba ke sa. Tha pa te he, te ri khâu ai ti. Ta kaw te ma se ne te ko. A bia te khâu la ve. Khung ha khâu ta kaw te sa do do ne. Te te ko e. Bia pa ti te ko la ve. Ma mai to me ne la ma se ko la. Lo ri ti te ka me si ne sai. O ho mo ne in ta ko. Kai de ko no. Mo rai te ko. Thu thu mo rai ko. Bi bi mo rai to la. Ra so la nai nai kha na ta account tu. Ama moto so pha na account tu. Hau ha bo lai ma cha lo mai si na ma cha li khau mai. Cha li ve. Cha khai khau mai, a ma nai khau ma pha. Ei ta, ma khei ha dai. Chau ho su thi hei ti bi di. A se, ei pa hei, ei pa hei. Ma ta khei, a sa ru la tau, ta khi the di ma. Ka lei tlai u hi bo, ta khi the ko di ma. Ma ta nei hi, pakha nu ma la. A ta khi nu ha ma la. Tu kaw bi de yo ko hi me su ha ko ni ke, a chai ni. A chu ma na te la, chai ni. Ama hi le e nge the pa ma ta pa hi ko e. A nei chai tha thi de la. Ama, ei ta ta in ni si do. Thoi ko si do pa ni ba. A i yom liu va. A tu khi te. Ka ti ka ye pa chau ri a tla to o ma ya. Azawngiana chau de phi me mau pha he pha. Zawngiana si kho ro na be o so ko ki te hi la. Mai pha ma tu po o mai te mu sa tu po te pi e. Azawngiana nge te na. Ko pa te thi a pua ta hi. Ni so a po ta hi le. Ama sai cha me palôh pha he pha. Bia thi mo na me be châ mawh sy. Amen. Amen.